Bè, devàn, dze diyo que l'esprì de la lenva travaille avouì si que l'écrit, é n'i constato-lo, ma to lo ten. Ma de l'atro coutì, fa pa oublié que n'i aì la fortin-a, comme bièn de no, de véquèire deun an sosiétó ioù seutte bague l'ion vécuye dzor pe dzor, é l'é tchica sen que veun foua, hein. É de l'atro, n'i co aì bièn de-z-èidzo, de consèille, de-z-idé, per ézeumplo, Patrizia Morelli, n'i fé-lèi lire tchica la conta, é lle m'a demandó, i comensemèn l'é can acapon si que l'é mor, é pe fére eun policier, così, de fére mouire caqueun, é drolamente l'a non Franco Provençal, Provenzal, é l'a deu-me: ma aprì se vèi pa la réachón de sise que l'acapon, fenèi lé é continue. É l'é vrèi, te vèi, moui de cou t'i tellamente prèi di bague que te soite magari de possibilitó, perqué t'a l'idé de lé, ma si que li, de sa. É donque pai n'i adjeuntó to eun bocón. Eungn'atra baga l'é que n'i fé-lo lire a na fenna de Gênes, que n'en collaboró tchica perqué lle l'a fé eun livro su Saint-Nicolas, lle prèdze co de ma mamma, tchica di personadzo de seu. É adón n'i fé-lo lire a lle, é lle m'a, l'a deu-me que l'é bièn plézu-lèi, l'a fé-lo lire a l'ommo. L'ommo l'é itó chef rédacteur di Secolo de Zena, de Gênes. É donque l'é eun di mitchì. É poui, devàn que fére sen, l'é itó, l'a fé la cronaca nera di journal. Donque s'entenjè de totte seutte bague d'omicide é to. É llu m'a baillà doe-z-idé que mè pensavo pa. Per ézeumplo, y è la commisséra, que l'é na fenna, que can fé la conférence de presse, lo fé prédjé la salla que l'é itaye entréinaye deun seutta conta sensa olèi, na? É donque mè la féjò prédjé, llu m'a deu: na, can le, disons, le responsable judiciaire fan an conférence de presse, fan jamé prédjé le témoin. Ah! Adón pai m'a fallù troué lo sistème que le journaliste demandon, é lle di: ma mè, alade lo demandé a lle. É voilà, donque lor van demandé, va bièn. É poui eungn'atra baga que can i-z-an 1980 le fenne pochòn pa fére lo commissaire de police. É sen mè sayò pa. Pensavo que aprì la guèra, aprì la résistance, la libérachón, euncó la fumalla l'usse possù accédé tan comme l'ommo a tcheu le degré, é l'é pa itó pai. Adón, bièn itó recougnisèn, perqué soitavo seumplo que mè n'ayò beuttó na data, que la conta se passave a pe prè deun le-z-an 60. É se beuttavo le-z-an 60 pochò pamì fére la commisséra. Ma n'oyò pa tchandjé, perqué n'oyò que fusse na fenna. Adón n'i fé que gavé la data, n'i pamì beuttó can l'é que se passe, l'é an baga tchica pai. Foua di ten. Foua di ten, hein. D'accor. Foua di ten, ma can mimo, on a le, son le référanse que fan comprendre l'époque, dièn, tchica pi, 10 an pi, 10 an mouèn. Ouè, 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 on pou comprendre, ma sensa fran beutté, comme le non que n'i beuttó, n'i tchertchà de beutté de non drolo, estravagàn. Fran perqué gneun pusse pa di: ah, l'a prédjà de seutte, na, lé te pou pa di, na? É gnenca y è pa eun'eundicachón d'eun poste. L'é foua tchica di ten, de l'espase, de to, l'é eun coutsouza que capite devàn noutre joué, ma sensa avèi eun poste fisse, na? É eun mimo ten, se recougnì que l'é la Val d'Outa, que son de Valdotèn. Sen n'i beuttó, sen n'i beuttó que la Val d'Outa, ma pa si paì, si lé, si lé. Voilà. É to perqué praticamente son de conte de situachón que pourriàn se passé eun n'eumporte queunta comeun-a, l'é pa maque eun-a, l'é dapertò, hein. É moui, feunque di, deun lo mondo entchè, perqué l'ommo l'é seumplo llu, hein, seumplo llu, pou avèi eun-a cultura, l'atra, l'atra, ma a la feun, deun son intimo, l'é seumplo l'ommo, hein.